Ayé. Aja aku, aja gani, masalah kamu, ayang kami. Ayo, ikan isi. Ring. Banyak lagi. Banyak lagi. Apa orang tu? Anu, sesuunan, betara, betari. Betara, betari. Betara Metali. Sesuunan, ada kasut, petoyan, ayam apa? Petoyan, karya agung, mupuk pedagingan. Agung, mupuk pedagingan. Teg linggih. Nih. Sané baktinin titiang. Anu Jero Mangku, sané wangiang titiang. Jero Mangku di jeroan. Anu prajuru sareng sami, sané wangiang titiang. Punika taler Sang Hyang Pajang sareng sami. Liu tiga dia manjul ngiring cakupang sareng sami. Oh. Nunas titiang mogi-mogi sabeh puniki makta merta sané rahayu. Amerta, nah. Amerta sanjiwani. Bungut cungih orang sanjiwani. Kepleset bungut cungih. Cekanan, nah. Ngiring cakupang sareng sami. Nah. Om Swastiastu. Nih, ambil angkat dingin deh, Om Swastiastu. Nggih, puput Om Santi. Wadah, gabung ki. Om Swastiastu malu ngayah, suud ngayah kalau mau pamit, mara Om Santi-Santi. Sepanan. Adi sepanan? Ujan-ujan. Maksud ciné? Konén orang besamra punya. Kemudian samra. Sepanan bin yang nyetop ujan-ujanan. Nyetop nyén? Nyetop nang orang mau pamit. Kemudian? Ora usah nyanyi. Hah? Masa bin cang ka jeroné nogdog pintu. Ngudiang ka jeroné, Min? Boyo ora usah nyanyi. Ngudiang alih ka jeroné, Min? Bini samuran. Masa alih anu alih lho. Maksud kéné? Ketimbang saat, kecuman bin damai, yo. Mungkin ngono kudu, nah, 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 nah. Kondisi babu. Hah? Tak dulu, ya. Nak ngudiang tak lalu. Ora, Min. Iya, jangan mau pamit, mau tiang ngayah, kok balik lagi. Mas Aud, Ibu, tuh? Mas Aud. Apa orang? Wih, Pak, matimu katanya. Wah, matimu. Terus aja adin ciné. Diantukan niki wénten pengundian aja. Wah. Satu unit Honda tuh benar. Kakek curhat ya betara. Bang Bedan itu. Oh gitu. Anak yang jebos. Oh, iya. Sami mulih pakai pakai nyum pada damu silat mulih. Jangan. Hah? Oh, gini. Nah, nah. Nggih. Nyén? Ada telepon. Nyén? Ki udah nemu. Di ijo. Raja Pati. Ah, ya. Raja Pati di bal bangka udah ki. Udah bangka. Ngudiang sama Raja Pati. Éh, da ci merekak dadi jelema, awak ci berag dégrég cerégéran metrik. Memang malunan cang bangka. Yang buka senggaké, sing ja nyuh yang ngetuh malunan. Ya jelas. Bisa pohé malah ulung. Oh, adi poh. Sing ja nyuh tuh malunan bagi bok bungsilé bisa malunan. Poh, bungut ciné. Hah, bungsilé katos. Lelawan singa sama bungsil. Kemudian masih poh. Pohé maluan tasak tuh sama maluan. Ya, poh kawan. Ngaduk-ngaduk. Sesenggakan gitu. Poh. Kan luar biasa. Engkén. Udah jangan ngomong, kayak ngajin sabeh. Paguduk, pagpepek, maingih. Ini nak mula subur, pintunya nak yang alit ni nak berang. Pas ujan mememan dadi moglong begini. Agung jatah gemuh. Gemuh. Kan luar biasa. Tangkal dulu ini, daun-daun ini baju-baju selem tu nak berang tu kan. Ujanan jebos kan memoglong gitu. Ané sing idang belus ada tawang. Nyén? Nyuh. Hah? Ngudiang nyuh sing idang belus? Nah. Ngudiang sing jasa belus? Orang jumah cang ada nyuh ulung. Men? Alih apa, Yan? Alih nyuh tuh. Ulung nyuh masih nyuh tuh ada. Iya, nak mula nyuh tuh kan maksudnya? Berarti iya ya. Nyuh tuh masih ada. Maksudnya nyuh nu beduur. Tuh. Ngudiang sing belus aja orang. Sing idang belus. Ngudiang sing idang belus. Men yang belus kan sing nyuh tuh ada. Nyuh apa? Nyuh belus. Hah? Nak kamu udah ngalih nyuh tuh. Nah, artinya nyuh suba tuh mememan tetep nyuh tuh kan maksudné. Nyuh tetep nyuh. Oh gitu. Ngayen bungut ciné mara belus? Oké. Bungut cara omang-omang gitu. Ada nang bungut cangé ke dimang bungut ciné. Bungut cangé apa beli nih? Wah. Kéngkén gedé sih. Cang bebenyah dilatih kang lebih seksi. Bungut apa seksi? Oh. Bungut jajaran genjang. Jajaran genjang. Kenapa tuh béngor? Belah ketupat. Belah ketupat. Anjing. Masih mancis segitiga sama kaki. Bungut ciné segitiga sama kaki. Apa ci kedék? Ngedék-ngedékin cang, awak patuh lu menyalatig. Nah, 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 nah. Nah, suwé cuy, udah batara. Sep, nak ada satu unit sepeda motor. Oh, kian motor nih? Kian dan? Jajanan. Pok, metekep, metekep bisa hilang. Itu hebat nih ini. Karya cepok, undian utama sepeda motor. Sepeda motor. Karya bin tiban, undian utama mobil. Ada mesin cuci. Mesin cuci. Cuci mesin ada. Adi cuci mesin, mesin cuci. Tuh, gas nih, nak cuci gudang. Sing tepuk ada mesin, milu mau ngumbahin. Wah, bungut ciné. Éh, mumpung pang sing kalan sabuk. Sing anu, cang. Ngayah, ngayah. Engkén pisan ciné. Éh, tunyan boya béncong. Jani ngéné cekan jani. Nah, dah. Emang ini. Hah? Mengening, mengening. Ujan, ujan. Mekene mara terbaru, pang semangat ida dané. Mula penghargaan terhadap raganné to. Yén sing mula ngajiang seni, sing mungkin sametoné kanti matekep kéto nonton, ngajiang seni. Tepuk tangan to ida dané, tiang merasa terhormati niki. Luar biasa ida dané, terhadap kami. Sebenarné to, sing ngantiang ci. Oh, nah, yang sing hadiahé ja sebenarné. Ini dimakan, Kang, bisa. Berarti kedénan taksun sepéda motoré, kan? Sambil ngantiang motoré. Ajak ibu. Né, lagu terbaru. Lagu sedan. Nyén? Lagu sedan. Oh, lagu terbaru. Tawang ci lagu né. Ané kéné né. Ané terbaru, pang ci sing awak. Ida sameton uning-uning niki. Alih bungut, kunci bungut cangé alih nah. Pang sing bero né. Di kamar cenik sénti kali sénti. Stop sih. Ci kali sénti. Né kamar cenik. Mas semangat lu ya. Bungut cangé kelek kola sing. Mana kulit kamar cenik? Nah, malah otak ci, tengah ci ganjing, pelih no. Mencari cenik. Mau kamar cenik? Né biasané pas cenik. Oh, nak cimo. Né kamar cenik satu kali dua. Oh, gedé. Mapunduh jén wasro, jén cinta, jén badan, jén mangku. Ai motano. Ah. Eh, ya barak ci. Jangan bangké. Ai matanem. Ada nak kamar satu kali dua bangbang bangké. Beneh sih mangku bisa kirté. Oh, bubuh pirata panjang ilang kadang lepas ci. Bungut ciné. Ah, satu kali dua. Bisa introspéksi diri, ngecék bulu mulat sarira. Maksud ciné? Lagu ada filsafat. Filsafat apa? Satu kali dua maka amongkén ci ririh ngelah kebisan. Amongkén ci sugih ngelah ané madan arta brana. Men? Tetep kamar terakhir satu kali dua. Ayang tu kak jam tadi DJ. Misi house musik. Oh, live to house musik. Misi DJ ba mati. Né ada live. Kénkén. Nging nging ngong nging nging kol nging ngong nging ngong nging. Kok nyaman berjalan, kok bar berjalan. Ah, ada nak ci bangké, ngaé-ngaé. Yo paling aluh jani. Yén ngalih nak mati, ngalih sarané antuk liak jani aluh. Oh, jani nak sadar melajah liak, Paling aluh ngalih liak. Dija liak? Di Facebook. Oh, liak apa ma-Facebook-an? To, ada nak liak. Penampakan liak di Facebook mana? Amor ring Acintya nak mati di Facebook. Nah, jani nak lebihan kéto. To nak madelokan sing ka umah nak mati. Men? Di Facebook madelokan. Oh, ia mati. Nah, kadén ya. Amor ring Acintya, madelok apa kéto sajan. Oh, beneh cang ba polih nepukin tabrakan ibi puan. Beh, pesu truna-trunané. Kadén kal nulungin, foto nokén mayatné cekrék. Kasihan deh lu. Ngaé-ngaé gén. Ci nah, nah, satu kali dua né, kedénan. Satu kali dua bungut ciné. Kamar cenik tiga kali tiga. Aduh, to kamar tidur. Mapunduh jén baju, jén buku, jén kamen, jén anu, jén kadéng. Hah? Adi jén kadéng? Bangké buron, bah. Sing dadi ngundukang cang pules, bingung. Bes ba. Yang menengok. Bungut ciné bas lantang. Kos, bawak. Kos. Ada bungut bujuh. Kos. Kos? Da lantanganga, bawakang, kos. Sedeng hidup rantauan. Maksud ciné? Ke kos. Kemudian kos. Pasti dong. Mas Cingkén. Ondén biaya hidup. Ondén mayah masuk. Ondén mayah kamar. Ondén mayah listrik. Ondén mayah yéh, kos, kan? Oh, tawang. Ada nak kos, kos kan ada. Melajah hidup mandiri, bes cang menyanyi hidup. Engkén. Di kongkang merantau, bin mulih pulang kampung. Men? Nidang sambil kembang di kongkang. Men? Ngaé kos-kosan. Oh, nulungin nyama Bali. Kéto. Tapi bas mael. Cang kos padidi 800 mayah abulan. Beh, mael. Mael. Yén cang khusus anak-anak sekolah. Engkén? Cukup 300 ribu. Beh, luar biasa ci. Fasilitas lengkap, kamar mandi dalam, dapur dalam. Men pulesné? Di luar. Yé. Lengeh-lengeh, kamar mandi dalam, dapur di dalam, pules di luar, nyéwaang kamar WC ci. Men ketimbang manjus di sisi, pang ngintip. Beh. Lengeh. Oh, saja, Mas, yo. Bila perlu da ci negalang. Ngaé-ngaé. Kéné lanjut. Ngelong, lamun nang nang yang melajah. Hebat. Mau kirim rumah kopi okat yang awaya. Asik. Né jani kuliah. Kuliah ané paling ngenyah, bungut ciné. Ubah-ubah. Apa tancap-tancap? Sing mikir tiga masuk, ané penting paling penting. Penting. Ngancap. Ah, ci lengeh. Ubah-ubah ci gending. Ajap, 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 ané penting ngancap. Ci tancap, tancap, tancap bungut ciné. Ajap-ajap apa adané to? Enggak, Bang. Ajap, ajap, ajap apa? Siap, kan bisa kéto. Oh, ba siap kéto. Né sama kadén kéné. Coba tancap, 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 ané penting ngancap. Apa tancap? Sarana bakti. Aduh, ayo diajak. Nah. Sarana né ada tancap kamu. Oh, kéto. Oh. Nak kerauhan. Beh, makejang saja makai. Penjak bisa wantilan ci sidang. Niki ida suécané nang nang sabak. Asal ba ada nak nunas ica kadasarin ban sradaning manah neked tuas pasti kal kapica. Pasti. Dasar. Ikhlas. Makané luar biasa. Né, né. Né, aduh né cang ngomong. Engkén. Raga maan tugas, atiké anak agung. Men. Dané Gusti Patih nak nangun yadnya. Ya mula nangun karya di jaba. Iya, jajang. Kemudian, kemudian. Nyanggra, pinaka ulemané makejang. Oh, ané kal nodia karyané dini. Iya. Lan madabdab. Pang sing ulian ci, ulian cang rérét yadnyan ida anak agung. Engkén. Pak, pecalang. Pecalang, engkén. Di anu sing belus. Adi sing di. Aduh, uleman teka uli kangin, kauh, kaja, kelod sajebag nyatur désa. Ora ragu. Beneh. Tasang, Aryo Patih makejang. Karya mawibawa. Kalau ada niki-niki modélné. Maksudné kénkén, modél-modél apa? Oh, mémé panakan likuné. Cang ngelah panak jani? Adin cangé né. Adi dua. Yé, cang mbokné, né adinné. Nyén? Cang mbokné. Nyi mbokné. Ah. Apa ya idam-idaman mémén nyiné bidan? Maksudné kénkén? Kalau kéné melekat cara joan nang ngawag gén. Sing ngawag. Engkén? Lekad makedeng. Anéné? Ini lekad mataun. Wah, anéné nguat né mapelpelan. Wow. Engkén? Ada kulo. Bungut ini kulo. Mana apa? Apa tuh di bungut? Macam-macam. Hah? Apa? Di sini bungut itu. Apa di bungut? Ah. Cil. Tuh. Tuh. Tuh dengan. Kéné. Anak, anak. Wah. Ajak, ajak, ajak. Bungut ini. Wéh. Ngawag kan. Iki muntah karpét. Ini cocok makuték. Batis putih makuték. Yén cah. Ini makuték cara sebatah dah, bocah. Maksudnya kayak gini. Awak buat di selem masih makuték. Kasih ja. Kasih ja bungut ini. Hai, céwék. Eh, dia bangun pauk jak tukang kenang ada ini. Kéngkén dah. Bisa panggul nih bangun ya. Iya. Ongak lok ongik. Ongi, ongi. Rayu nger. Dong ring Oang karyo nén, mumpung ada uleman bajang-bajang, nyén nawang nyak nyén. Nah, yang rayu genah harus jual mahal. Hah? Dan nyak nih. Hai, cekcok. Hah? Eh, cekcok céwék. Ini gua pasti céwék. Céwék. Céwék kan? Maksud ini? Ya kan? Apa nih, Wék? Céwék kan? Apa nih, Wék? Ya, nah. Eh, ini pasti cekcok. Kéngkén, kéngkén? Wah. Kemudian gitu. Kalau cek. Apa? Awak, kén. Nih, kita ketok, ketok nih. Berarti niki cendong. Apa? Biar cek, pasti ada ngelendong. Wéh. Ada keras-keras nih goyang, mamunyi. Apa, kéngkén munyi? Latak klotok munyi. Ngawag kan senawan nih beli, ci beli. Apa? Nah, bawa tegul. Apa nih mategul? Iya, kéné ini kamarnya bawa tegul. Kena ini udah mapayas. Kéngkén? Cek persis cara Joan tinjah tuh, Bu. Maksudné? Eh, rayu, rayu. Rayu, rayu. Rayu, rayu. Tuh. Lagu, dapat, dapat. Lagu apa? Apa? Céwék cowok. Bungut ciné daut. Duét daut. Lu banget daut, ketimbang Deno lo, Rai. Apa ini? Anak lagunya dua tuh duét daut. Jangan nggak ngetés gitu. Pengen ngetés. Ada, ada kayaknya. Ada kayaknya. Lagunya Widi Widiana. Widi Widiana. Judulné kéngkén? Panji Kuning. Ah, wéh. Dia melengah. Widi Widiana judul Panji Kuning. Mana kayaknya? Bang Malin polo. Bungut ini. Bang Malin polo. Itu kuping. Eh, beneran nih dengan radio. Orang nang menengah di radio nih si Lin Lin kan. Lin Lin bener. Tuh kan bener. Kemudian si Bang Malin. Mana muncul nih si Lin aja. Nak Lin Lin itu tadi gaya dong. Bang Malin. Ada. Apa jadi? Bang Malin. Énak ké. Formalin. Formalin si lu tuh terakhir tuh. Udah gitu sama formalin. Nak lagu pertamané, pertama. Sabun si lu. Sabun nih banyu. Maksudnya anyud. Ya, pas anyud tuh di pancoran anyud. Gimana? Ini nyamannya dia. Apa? Rinso. Nah, yang apa gending? Jani, Bang. Rinso selo. Anggon kena beli. Hidup beli kuangan melonjelo. Bang londri hidup ini. Apa ya, Be? Udah nganggon sabun, nganggon Rinso. Kan ini modern, musim karyo. Barang-barang yatnya nganggon. Contohnya kéngkén? Karbit selo. Anggon kena beli karbit. Madah saja diubeli. Wéh. Wéh. Eh, dilo andeng aé. Hai apa? Diubeli né dasar. Wéh. Apa? Nah, paling tidak mayang. Kang lah mesti. Engkén. Bojog si beli. Masa bojog kamu kena? Anggon negor biu beli. Beli. Negor nasi. Wéh, ngaduk kan. Ora saja. Lalapan selo, beli meli pecel lélé, pecel lélé beli. Sebenarnya. Ngeres kéné. Udah, jangan orang pecel lélé dulu. Néngkén. Nah, otomatis asal dagang lalapan pasti pecel lélé kan. Udah, masih pecel-pecel. Ih, coba teliti atau beli lalapan. Lalapan. Aduh, lélé mawadah anu tu. Kotak, kotak. Jaga rigén. Jaga rigén bungut ini. Boleh begitu? Ané kotak plastik bungut jaga rigén. Mana apa? Sing jaga rigén. Man? Jegirén. Hah? Jegiren. Coba jaga rigen. Jerigen. Oh, ada baju. Nih, jerigen. Bos, aja nih. Tuh kan, ada lalapan. Mudah masih pecel-pecel. Oh, lele, lele. Ngejuk ini. Lele. Pasti kena patik kalau set, set. Nah, ini nih, hilang lele nih. Oh, mana ada-ada mau perasaannya. Set, makan. Tangkap lele. Oh, pastinya tektok. Nah, mudah masih pecel-pecel. Yo, ngelepak-lepak lele, tok, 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 tok. Eh, yang jadi, yang jadi. Oh, yang lah. Sautin, sautin. Lakase beli. Nah, anggon genep lah, Kak. Anggon nudag nas lelen beli. Anggon nudag nas lelen beli nih. Eh, ini cenik-cenik jahat. Kengken maksudnya? Kaden blakas anggon ngelawar. Man nudag nas lele. Pas, Bo. Pas sing lanas lele pada tawang asane. Bisa penjara nas ini. Kemudian gitu. Ih, kejahatan membunuh orang dengan memotong-motong organ. Apa? Itu madan kejahatan mulitasi. Mulitasi. Imunisasi. Hei. Potong organ. Sing. Yang suruh ando apa kan? Apa? Bang imunisasi yo. Sing. Mana apa? Mutilasi. Sambat lah ya ini. Kengken lah ya, cang. Mutilasi. Ane te tudaga lele. Man kudiang? Eh, mandi nepuk lele sing dadi tudaga. Bener. Jemak yo. Set tuh lain nang mangan nang ngono. Apa, Mak? Patin nih jemak. Eh, lele. Jangan apa. Oe, oe, oe. Ngai-ngai kan. Ajan. Iya, ganti. Eh, sing dadi nganggon patin nih. Blakas tusing dong nidang. Kengken? Lele beli mekeledan. Stop. Ada apa lu? Lele apa bisa mekeledan? Isi nama lele campur. Aduh, kengken tuh? Jenius. Aduh, lele apa jenius? Hang lah kolam lele. Kengken lah nih? Rumah bapak bersih-bersih. Hah? Ada nengok bersih. Sabar, nah. Bocah baru. Sabar, sabar. Bakal sepek nasanya. Hilang mungkin. Baru jam mekipok, dia nengok ya. Kengken lah nih? Set. Lah, nek ya. Ah. Engken? Benar. Hah? Nih, lele apa bisa gitu? Eh, saja nih, stop, stop, sing dadi orang-orang lele, jangan ngomongin lele, jijik. Nah, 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 tahu. Lagu nih sekan nama kopi manis lo. Anggon kenal. Pahit sajan entut beli. Jawab. Pahit sajan hidup beli, entut pahit. Tung jang pemanis domba kami. Mar, pemaro? Sing kengken. Papayas di gerbang itu. Di terasa tu. Jangan entut. Mensaja no. Hah? Udah pahit orang ini. Bone cara bon kesimbukan. Kuangan kopi manis. Entut tak manis, kopi manis saya. Nyem, nyem, nyem. Ye. Saja. Ada liang. Yang ngejani kampung kena nuani. Misi seksi. Yang sing tepuk awai. Kerana yang sakit hati jatuh cinta tiang, beli. Cang. Malam minggu iseng tiang melali. Nganggur ke umah beli. Cakep coba jantung tiang beli. Pangenehan bungut beli, ane liu misi gigi, persis cara regaji. Bungut cine cara geragaji. Eh, sing cara geragaji. Mana, Bang? Apa? Cara tambah tunggal. Geragaji ini man ngodot. Aduh. Roga, roga, roga. Ah, nggak mau. Lele ini dicobu. Tadi yang udah lele, entah yang udah lele. Mawat gen. Eh, bisa kebes bekecot. Eh, nese ngisi lele. Apa sih ini? Kulang. Mawat gen. Bener, tunyan metak kulang ini. Oke, oke, deh. Iya, eh. Cang heran apa ngotak cang, eh? Nih goyang-goyang, cang sing nafsu, cang. Nih aja nengil, cang, cang begitu, cang. Otak kewang, cang. Lah, aduh, li. Akin baringin nyanyi, sampai nyata. Napokin rakan anjing, jegen tadi widiadari. Ada cenan, ada cenan. Nih. Jangan cara bidadari, aduh. Nyen? Makan toleh. Aduh. Apa dia ulas? Oke. Cang, kita janji dong rayu nih tuh. Ini rayu. Ini nu jenih nih. Cing, rayune berat kasus cie. Bisa kena sensor ci. Apa? Lagi bingung. Peru lah tunang tuh. Hai. Wah. Wah. Baik, ini ngapa? Berarti bungut nyine sing anti gores nih. Jangin anu, jangin skin guard. Skin guard. Pancingan tangan anti gores ya. Oh, gitu. Nah. Itu nyi goyang bener. Pasti goyang. Ini menengil kan mak itu. Jangan, yo. Eh. Hanya dari sembilan petang ayalin bayi, anjing bayi, hari itu, adot petang ketemu adi. Malam minggu, iseng beli melali, temu ke rumah adi, aduh, kenyang. Adeng-adeng apa? Adeng-adengan. Nakat beli di rumah adi, aduh, lacur lampu mati. Lampu mati nih. Bengang-bengong beli Beli di sisi. Aliang pang terus i, aliang pang i belakangnya. Uling dori, tepuk beli lawan adi. Macelep ka kamar mandi. Aduh, jani kesempatan beli. Terus? Intipin beli uling dori. Tepuk beli jit magenyi. Wah. Ini sih magenyi. Pang i nih. Uling beli uling dori. Nah. Nggak bagian beli tundun adi. Asik. Adi. Adi. Yang beli. Aduh, apa? Banci, bo. Stop, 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 stop. Dah nanti orang banci. Mana, nggih? Sebut ae sing nepukin nak ngeberin punyan biu. Di lo terminal 2 ilang. Nih, mau kecogin ubar ke tibum kecog ke denang. Sing punyan biu kecog sini. Punyan biu kecogin, ya. Nah, ini mana lah. Wayah cari di dalam. Ada punyan biu bedana namanya. Oh, belah, pasti punyan kasak dia, nah. Kencang lah, gaya. Banci ini ngapa? Apa? Kabirit. Dua butir karpet lah, dia. Pas ada apa? Nih, awak. Biu aja mekeng. Biu mekengan, kucing. Ini dari kisah nyata nih. Engkelan nih. 17 Agustus. Kan ada gini. Bulan 8. Sing Agustus. Coba bulan 8. Sing Agustus. Ini bulan Agustus tuh bulan 8. Sing, cang gua nepukin tulisan 17 Agustus. Coba bulan 8. Ada sini sih bulan 8. Ah, ada salah. 17 Agustus. Nah. Oh, nah, Agustus. 1945 kan? Sing, isi sing tuh. Tahun 2016. Konden Agustus 16. Kayang nih. Iya. Tahun 15. Tahun 15. 2015. Kejadian di lapangan Jambe. Iya tuh. Ini lor ini. Lor ini. Jambe. Oh. Ngaé lomba panjat anu tuh. Aduh, apa dah tuh? Punyan Panjat panding, panjat panding. Panjat pinang. Waduh, waduh. Pinang. Pinang, serét. Yo, yo, ménék. Oh, milu. Cara semal ménék. Hebat ya. Cak, cak. Cuma dia. Nyemak dia. Oh. Dia paling liu, man. Bu, cok, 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 cok. Mesrot dia. Buatlah dia nih. Buatlah dia, eh. Oh. Ngawagin mau mesrot yo. Buin ménék. Aduh, nah jail. Engkén. Dini tunggak kayu. Serét ménék. Hah? Serét. Lecet. Engkén ménék. Pasti kadén maduhan. Aduh. Sing maduhan, yo. Sakit, eh. Sing, sing, sing. Apa orangnya? Sing, sedap. Eh, ngawagin. Berarti udah ini tuh pasti kan cek. Aduh, polno. Kan bener. Engkén. Sebilang mimpas aja punyan pinang, hah? Punyan buah, hah? Maka tepuk punyan buah. Sedap. Bungut. Itu kejadian. Kamu udah lihat pinang ah. Ah. Itu kejadian. Eh, ya, dengan terjadi itu. Apa dong? Dengan gending apa? Toké, toké, toké. Hah? Toké. Toké kéné. Rambel mereka. Toké, toké. Toké, toké. Ini misi toké kéné. Oh, ini dikit dong. Oh. Beda, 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 beda. Bungut sih, beda, beda. Bangkok. Oke, oke. Bangkok, bangkok. Ngawagin. Eh, itu apa gending itu? Aduh beli gitu tuh. Udah coba, coba. Nah, latihan malu bentlon ke suatu. Oh, macam nginep. Aduh aduh beli. Aduh beli. Lagu. Aduh beli. Aduh beli. Aduh beli. Deh, gitu deh. Aduh beli. Nah, aja no beli. Sing gitu. Sing ya? Sing gitu. Aduh, aduh beli. Ah. Stop. Duh. Ngawag enggalnya mah gedé. Aduh beli guminé panas sekati. Sing jeleman batangné masih ongkep. Yén mesaput mesu perlu melebur. Yén melalung jejehé reput buyur. Apa buin laguné gala-gala. Beli midahan ngai bara. Ah, nakal lagunya Ahmad Dhani. Suba tawang laguné gala-gala. Yén mesari metlana bawa-bawa. Lagu kasih bungut di bojo-bojo. Lam celana bungut di nyidang nyojo. Nanging beli dini lakar sayaga. Kalna keping sasaran laguné nyaga. Yén tiang dadi punyan cepata anémi. Beli kal dadi dangap-dangap né. Aduh, kénkén dangap-dangap. Makep nyelekep di bajang até. Terus kénkén. Oke, oke. Aduh. Aduh, aduh. Wah, ngap-ngap buang. Dengin, ah, dengin lagi. Kénkén? Dwi Jana Jana. Eh, ben jang, ben jang. Bukan tipe bray lah, Bang. Di foto ani punyan cepako buang. Kénkén? Masa barang nah mendangap-dangap nih. Kéngkén aja. Masa cepako nih bareng. Kéngkén aja. Sana. Yén tiang dadi sundé satrongking apa galah. Beli kal dadi belanda kocokan. Kénkén belanda kocokan? Baper lah. Terus? Nah, kénkén? Ces, ces, ces. Pak, Pak, pojok. Pojok, Pak. Pojok. Pojok. Pojok, pojok. Nah. Ah, hukum. Apa? Sini pojok, sini pojok. Tiang, Pak. Yé. Yé. Nah, pojok, nyenyak. Aku nyi bojok. Yén ilo dadi bungan cempaka ané mi. Nah. Beli lakar ngaba juan lantang. Aduh. Aku kenang ya. Juan lantang, balik ya. Nyongkok. Nah. Kasih lah, Dek, Dek. Ayo, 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 ayo. Cang kén? Berat kasus ini. Cang kén? Kéngkén? Cempaka nih. Wéh. Ulang, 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 ulang. Yén beli dadi punyan cempaka ané mi. Nyongkok. Beli kal ngaba juan lantang. Ada juan lantang. Cang. Uli menjuan lantang. Dekat berdua. Terus, kéngkén? Puh. Kéngkén? Punyan kepuh. Kéngkén? Cang punyan cempaka. Berubah. Apa? Terus gedang renteng. Awak kén? Yén beli dadi punyan jepun. Jepun, jepun. Ini kalau dia apa? Beli kal dadi celuluk ni. Majujuk di betén punyan jepun. Terus, kéngkén? Kéngkén ya celuluk? Hah? Itu celuluk sekon. Wah. Celuluk stres. Stres. Ada celuluk sampai kayu buri gitu ya. Bisa naik porosan celuluk ini. Yén ilo dadi bencong. Aduh. Sujati. Kéngkén? Beli kal dadi tipum nih. Aduh. Kéngkén tipum? Ngepung. Yén ilo. Mi, ngoyong-ngoyong, eh. Ngoyong, cang. Cangnya. Bang, Bang Halo, cang ngapung. Ah, cang di mana? Tipum, tipum. Penonton ini kelauhan. Nah, yén tiang dadi. Ah, ngoyong, ngoyong. Dah, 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 dah. Pokoknya, ben, kayu dipake, ben, pokoknya. Oke, oke. Pang mano, karo. Pokoknya terus tuh ulang-ulang. Tuh, deh, demen ngendingan. Pang mano, karo, kan. Nah, ilo dadi. Ya, udah. Apa? Jangan cepat, aku pasti ngogal. Hah? Anggon belatung. Oh. Belatung, belatung. Belatung? Coba, coba, coba. Yén tiang dadi punyan belatung né madui. Beli kal dadi tukang punggul minggu. Kéngkén, Dul? Ngaba blakas ané lantang misi mangan. Terus? Apa, apa, apa? Bangké nasnya ini. Beli. Adi ya? Kéngkén? Mudah belatung. Belatung. Belatung né madui. Beli kal ngalih punyan di samping né. Eh. Yén, wéh. Ngoyong, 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 ngoyong. Milu sing, milu sing. Lén urusan né, lén. Cang punyané, wéh, cang punyané. Nah, ngoyong, nah, dangap-dangap bisa milih, kan? Ora. Adén ini polosan. Mara orang ada di sampingnya langsung ya. Eh, eh, ayo, ayo, ayo. Lawan cepok jani kan milu nah. Kéngkén, répot mending rumuan. Eh. Punyan-punyanan polos, serahanga punyané. Aja nih masih dangap-dangap buang aja. Ngamang punyan kayu. Ci, jangan dangap-dangap buang. Sing buang. Men apa? Jaruh. Wajar dong, tengah-tengah karung 17 tahun. 17 tahun, jenang salah bekecot. Bekicot. Men apa? Omang-omang. Omang-omang apa? Bubutnya mesti tegel. Omang-omang apa? Cie orang tegil. Man. Awak tegil. Tegil. Tapi sing gitu. Sing tegil tuh, tegal kan. Tegil, sing mundur luwung. Kan manis bisi gitu. Apa nih manis, Rai? Nih, nih sing tegil nih. Men apa? Projen truk. Iya, dong yang orang. Nengket. Kalau anak nu mati di meja pado, nepuk anak luh, meciri giginé gingsul. Ah. Nah, jegég. Gigi gingsul jegég. Au. Pipi sujénan misi lesung pipi. Wih. Misi tain buyung. Hah, tai lalat, tain buyung. Lalat apa? Buyung. Ketimbang tai kebo. Hah. Ketimbang tai, yo. Karena cang lekat mau mandi, takonin aja. Men cang liwat, gingsul. Jaga cenong. Wah. Perfect. Wah, perfect bungut ini. Apa paling bagus? Ya, bungut béngor. Mang Mulyano, offside. Offside. Dangap pojok, Dik. Nang ben, dangap, dangap ben, Pok. Ayo, asik. Ogar, ogar, ogar. Gendingan, gendingan ini Yahud, gendingan. Sampai pagi, Gus. Gending apa Yahud? Ini penjual.